Kitabu cha Kukumbukiza Sheria, muryango ni wa 13. Kuabudu milungu mingine. Kidza Musa akiamba, “Kuchambola nabii kahi yenu, hedu mut'u anenaye maut'u gandigokala mbereni kwa kuhumira ndoso, na amunyese miujiza na mahendo ga kwangalaza, na zho anenazho vikale jeri, na amwambe muthuwe milungu mingine musiyoimanya na muihumikire. Mut'u iye musimusikize bule, kwani Bwana Mulungu wenu anamujeza amanye kala munamuhendza na mioyo yenu yosi na roho zenu zosi. Muthuweni Bwana Mulungu wenu na mumwaguhe. Zigwireni amurize na mumusikize, muhumikire na mugwire kumunya. Ela mwalageni iye nabii hedu iye mut'u atabiriye maut'u gandigohendeka mbereni kwa kuhumira ndoso, kwa kukala andakala wafundisha at'u kumuasi Bwana Mulungu wenu. Iye Bwana ariyemwamboza ninwi Misiri, na akimukombola kula kahi za itsi murikokala mu atumwa. Mut'u iye andakala dzamuhenda muiriche ngira muriyolagizwa ni Bwana Mulungu wenu muithuwe. Vizho ndo mundizhousa ui kahi yenu. Nduguyo wa kilume wa ndani mwenga, hedu mwana wa kiche hedu wa kilume, hedu muche umuhendzaye, hedu musena wa kurya na kuusa, akikudzedzeja kisiri, akwambe, ‘Hinde fukaiabudu milungu mingine,’ milungu ambayo ninwi na babi zenu k'amudzaimanya, milungu ya at'u madziomudengereka, ikakala hehi nanwi hedu kure nanwi, kula pembe mwenga ya itsi hatha pembe nyingine. Musikubali hedu kumusirikiza. Musimuonere mbazi, hedu kumurichira, hedu kumufitsa. Ujeri wenye, mwalageni. Ninwi mundamuhamula, gonya o at'u angine osi mandathuwiriza. Mundamupiga mawe hatha afe, kwa kukala wajeza kumushalahusa kula kwa Bwana Mulungu wenu, ariyemwamboza itsi ya Misiri murikokala atumwa. Bai Aiziraeli osi mandasikira na magohe, na masihende uthiriri dza uwo kaheri. Mukisikira kukala at'u mananena dzulu za mumwenga waho wa yo midzi ambayo Bwana Mulungu wenu anamup'a muishi mumo, kukala kuna athiriri kahi yenu madziohenda at'u a wo mudzi mangamike kwa kuamba, ‘Nafwende fukaiabudu milungu mingine,’ yani milungu muriyo k'amudzaimanya, bai mundazhuza-zhuza, muvichunguze na muvimale-male t'ot'ot'o. Vikikala ni zha ujeri, na kuna uhakika kukala ut'u uu wa kutsukiza unahendeka kahi yenu, bai mundaalaga na mushu at'u osi maishio kahi za mudzi uwo. Muwanonge-nonge wo mudzi na kila kit'u kiricho mumo, hatha yo mifugo indiyokala mumo kidza mundayalaga na mushu. Mundakundzumanya nyara zosi za wo mudzi kahi za muhala wa wo mudzi, na muoche hamwenga na zo nyaraze zosi, here sadaka kamili ya kuocha kwa Mulungu wenu. Mudzi uwo undaenderera kukala gandzo kare na kare, usijengwe kaheri. Mut'u asigwirwe na kit'u chochosi kahi za zho vit'u virizhothengerwa kunongwa-nongwa, ili Bwana ariche korozi nyinji, na amuonere mbazi, na amuhende mwangezeke here arizhoaapira akare enu. Vivi andavihenda kala mundazigwira amurize nimupazo vivi rero, na kuhenda garigo karakara mbereze.” Ni hayo tu.